Aggiungo anche il latino per finire, per non arrivare troppo tardi. Allora, cosa? U vedü che nissün, prima de mi, l'ha scrit giò un quaicoss a proposit del vulgar. Punto. E l'è propi strani, perché vedi ben che quel parlà chì l'è un laurà necessari per tücc. De fat, minga dumà i omen, ma anca i dòn e i bagai pröven a duvràl per quel che poden. Alura la m'è vegnüda la vöia de lümà in d'una quai manera el savè de quei che van in gir tant 'me sguercc e che, tra l'alter, creden de vègh denanz quel che i gh'han de dré. Dunca, cun l'aiüt de quel Verb che 'l bufa giò del ciel, pruvarò a dà una man a la lengua di gent vulgar. E per impienì sta bèla cupa del savè, duperarò minga dumà l'acqua del mè ingègn, ma anca, cul tö e scriv giò i rob de alter, un misturun di rob piö savèi, de manera de pudè fà bev un idrumèl bèl.